چون ئے منصور، وش ئے؟ سک وش ئے۔ اے موسم، اے نوکاپ، پدا چپکول ئے دا۔ ہاں۔ اے بچا ہر ایک گورم بی۔ ہر بچا ہمے دا نہ۔ وشیں دیاری مئے وطن سرسبز و شادا، بن مدام پلیں بہارن، موسمی نامے گراں ہر صبح و شام۔ گوں من گل اندامیں پرے پر، کاجہ سیلابیا، پلیں مرید و من تئی گوں ہانل میلابیا۔ منی ہمراہ منصور دی لیجنڈ۔ اگہ شروعات ءَ من شما فالو کنگا، منصور شما زانے، منصور لالے جان ٹاٹا کن کمو۔ باقی رازق ایں۔ ادا ما روگا ایں گیشکور کورے چارگا، پرچکہ کورا دوشی ایشی مزنیں آپے کتا، چپکول بی آپے آورتا، زی تو انچیں ہوری بو، آہا۔ سخت ناجائز ہور گوات یک جاگہ۔ فی الحال واجہ اے جلے ملک ایں۔ اے واجہ میر آباد نیمگ ایں۔ ما چکر رگا، گرد و تر رگا۔ اے واجہ منصور رازق ایں، ایشی گیشکور کورے توکا ہاں۔ وشیں دیاری مئے وطن سرسبز و شادا، بن مدام پلیں بہارن، موسمی نامے گراں ہر صبح و شام۔ شاد کم شتا ملک توکا، ملکار کم باز چارے، کورار چارے شما بی دی۔ آپی، ماگو بلکہ مزن بیتی، اور مزن نیا۔ اے واجہ منصور ایں۔ منصور کسی ہوتی گونڈو ہمے ملک گوازینتا، اے جلے ملک، پیری کدی ما شتگ اتاں۔ وستیں ولوگ تو شما دیستگ، آ واجہ برزے ملکا۔ منصور باریں تو سنائی ملک بارا مارا معلوم نہیں بھئی، ایشی مارا بندانی سرا اشکیں لیچ مئے پاداں پیچ بدے، اے چارگی نیا۔ پاد مئے انچو گران ایں، چست نہ بوگا، دو دو کلو۔ دے منصور سنائی بار تازہ ایں۔ ہمیشہ دی پیٹ ورد چپکول کور۔ شیر نہیں پن پیٹ آ بار تب۔ نو آمین و شو بس شابو۔ آمین، ہمیشہ۔ آمین۔ مردو پاپو کے رن ورگا، واللہ۔ باقی مار منصور گو کہ واجہ موسم وشیں، گرد تری موسم ایں، من افشی بیا کم و ملکا گرد تری کنا۔ نہ آئی ورا۔ ما افشی گردگا نہ آئی وا۔ باقی چپکول ایشی نزدیک ایں چدا چا۔ نو ما روگاں دیم پا۔ چپکول نیمگا کہ چپکول زی بلاہیں آپے کتا گوشی، ہاں؟ ہاں، بلاہیں آپے۔ منصور تو من بگوئے بانڈو مئے سر مزیں دار اوکے مئے ایک بارے۔ اے دار، تربتی لتی مردم اتکا۔ ہاں۔ زندے بنائے تکی دوچکے واسطہ۔ اچھا۔ دوچکے سیزن بوتا۔ ہمیشہ دوچ، دوچکے گتا شتگا۔ دروچکش گتا، ہاں؟ ہاں۔ اچھا۔ صحیح۔ واجہ ایشی۔ میرے شغل سے ساری ہے، گوک موچ بوتا، منا یاد ایں۔ انو واجہ یک گوکی تو آواز ہی نہ اشکنے۔ اے مئے ملک ایں، ابا، جلے ملک ایں۔ گوں من گل اندامیں پرے پر، کاجہ سیلابیا، پلیں مرید و من تئی گوں ہانل میلابیا۔ ہاں بھیا، تو عالم بکن۔ شکر اللہ، واجہ تو عالم تو بس جوڑے۔ واہ، بھئی، ماگو میدا جان شدہ، بلے ساری تو جاگے گتا۔ ہاں، واجہ کے سیکلو کرواتی شوش۔ ہاں، مزہ کہ مارا گرگی بوتا نو اے آپا، بلے تو اے گرگا، ایشی نو مات کگا، مکم لیٹ، ہاں۔ بلے ایشی نو مات کگا، چون اے آپ وشے؟ آہا۔ ناتن دس دس ہزار جان پکن۔ آپ لاگت تے۔ واجہ نظارہ۔ مار کونے نا جان۔ کوش والا ہے۔ آجے میں چکے۔ ما سبین گرد و تر اتکن نو چپکولا، تو کہ ہر ایک بار کام جاگا ہے۔ مارا گورمی ءَ روگی نہ اِنت، جند کشگی نہ اِنت، ابا جان شودی ہے۔ ہاں؟ صحیح ہے بارے۔ ابا اگر ایک بار ما مارا چیزی بول نا، اے مرد ذمہ دار ہے۔ ارے ایک بار ما بارے۔ ادا ہر بک کنت تو مار دیم دے آپا۔ وشیں دیاری مئے وطن سرسبز و شادا، بن مدام پلیں بہارن، موسمی نامے گراں ہر صبح و شام۔ گوں من گل اندامیں پرے پر، کاجہ سیلابیا، پلیں مرید و من تئی گوں ہانل میلابیا۔ تو مسترے، تو بلے تو رازق بکے ابا۔ منصور تو برو بارے ادا ساری پوتر ما پدا رندا کھا کے چی حساب ہے۔ اے مئے جا فائنل جاگہ ہے۔ اے جاگہ مرچی چیوشا ہمیشہ ما کیا رہے ایک بار۔ اے واجہ چپکول ایں، نو آپ یارتی تازہ تازہ۔ دور کنے تو؟ اے بچک بہ جوش ایں۔ اللہ وتے۔ ادا دور کا۔ نامے گراں ہر صبح شام گوں من گل اندامیں، پرے پر کا جہ سیلابیاں، کلی مرید و من۔ او منصور، تو دور کو تو نہ بکیتے، تو اوشتاتے۔ واللہ عبدالرازق گو جوڑ لی۔ عبدالرازقی واسطہ جوڑ لی، کیا خم پٹکتے رہے۔ ماما نوت کو جوڑ۔ بیا، جانی بچو۔ جان واجہ دوئیں بچک دے انجوائے آہاں۔ چون ئے منصور، وش ئے؟ سک وش ئے۔ اے موسم، اے نوکاپ، پدا چپکول ئے دا۔ ہاں۔ اے بچا ہر ایک گورم بی۔ ہر بچا ہمے دا نہ۔ وشیں دیاری مئی وطن سرسبز و شادا، بن مدام پلیں بہارن، موسمی نامے گراں ہر صبح و شام گوں من گل اندامیں، پرے پر کا جہ سیلابیاں، کلی مرید و من تئی گوں ہانل میلابیاں۔ رازق، او رازق، چی اترا؟ برے یک بج بوئیں۔ رازق؟ آہ، زندگے تو مارا دل ترکو ابا۔ ہاں منصور، برین نو؟ ہاں، برین نو، یک بج۔ نو ابا درا رازق بس ہے، ابا نو راوگے۔ وش ہے یار، وش ہے۔ ہاں، پارٹیاں، ولوگ میں تک۔ چمے دا، امید کناں کہ شمارا دوست بو۔ دوئی موئی سسٹم کار۔ دوئی گھر پکنک ارادہ ہے؟ ہاں۔